La rah noh ka Spain ïa ka nam jop mynta ka kynti ha ka jingïalehkai ïa kane ka final FIFA World Cup jong mynta u snem 2026. La rah noh ka Spain da shi gol la zero. Ki shi gol jong ka Spain kiba la ïoh ban thep da u Fernando Torres ha ka minit kaba 106. Nangta ka jingïalehkai hapdeng kine ki artylli ki ri ka long kaba itynnad haduh katta katta. Naduh ba sdang la thaw ba ka Spain kan sa rah ïa ka nam jop, hynrei khlem pat plie ka lad na ka bynta jong ka Spain ba kan sa rah ïa ka nam jop, hynrei ha kaba kut kan sa ïoh ban thep da u Fernando Torres ha ka minit kaba 106. Bad lyngba kane ka gol kaba la ïoh ban thep da u Fernando Torres ha ka minit kaba 106, bad rah syndon ïa ka nam jop, bad la kut noh ka jingïaid lynti jong u Lionel Messi tang ha kane ka kynti kaba mynta ha kane ka final. Bad la rah noh ka Spain ïa ka nam jop ba bun bah ki briew na kylleng ka pyrthei ki la ong ba u Lionel Messi mynta ka snem yn sa jop ïa ka FIFA World Cup. Hynrei kyndit kynsan, khlem urlong ïa ka jingkren lane ka jingmutdur jong ki briew, da ka Spain ka la rah ïa ka nam jop kumba la pynpaw lypa da u Lamine Yamal ha shuwa ba yn sa ïalehkai pyrshah ïa ka Argentina. U la ong ba mynta ka kynti ka dei ka kamram ka jong ngi bad ka nam jop ka dei ha ngi lane ha ka Spain. Dei shisha kumba la ong, shisien ba la kren u Lamine Yamal bad shisien ba la mut kan urlong shisha. Hynrei kaba sngewsih shuh shuh na ka bynta ka Argentina mynta ka kynti ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Spain. Bad ym tang ban sngewsih, hynrei ka dei ruh ka ban sa jah burom namar ba haduh lai ngut ki yellow card bad uwei u red card. Ba ha ka minit kaba 106 la ïoh red card noh da u Fernandes, u player jong ka Argentina. Kaba sngewsih bad kaba jah burom namar ba haduh saw ngut, lai ngut kiba ïoh yellow card bad uwei ba ïoh red card. Ka jingïalehkai hapdeng kine ki artylli ki ri ka long kaba itynnad haduh katta katta. Hynrei kaba sngewsih pat na ka bynta ka u Lionel Messi khlem urlong satia wat lada ka dei ka sien kaba khadduh na ka bynta jong u ba un ïoh ban ïalehkai ha kane ka FIFA World Cup. Hynrei ka la kut noh tang ha ka final. Khlem urlong satia ïa ka jingkyrmen jong u Lionel Messi bad urlong shisha ïa ka jingkren bad ïa ka jingkyrmen jong u Lamine Yamal. Hapdeng kine ki artylli ki ri ka long kaba itynnad haduh katta katta. Tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.